हकल दे, हकल दे, हकल दे, ए, हकल दे। ए, हकल दे। भाजे गियो अगदे। हाजे वलामी होए। चाहिए ना मोटरसाइकिल आले। किडे फना में नहीं। बस काम में सही को। लच्छन राजा। भैया ठीक है, ज्यादा तो हाल होण। माशाल्लाह, वाल रहने का वाल रात रात। कौन अब जुलदा बाट लाग गया है? ओ जुलदा ही कहना, जुलदा आ जुलो। हैं? पाणी कने मुंह मोड़ी खड़े राजा। भाजे। ओ भाजे।